Singila, ala connecté, a-ita molenge ti kodro. Ala connecté. Ala sukpe. Ala ga, e pika lisoro. E sara tënë ti kodro kete. E gbu li ti e na ndö ti aye so angoro kodro ti e. E gbu li ti e na ndö ti kodro ti e wani tënë ti so laso gbia ti kodro na ala so kue ayeke mu maboko na lo na ya ti kusala ti lo ti lako oko, kundu ti MCU, asara ngu osio so gbia ti kodro ayeke na ndö ti ngende gbia ti lo, e yeke gbu li ti e na ndö ni. E sara tënë ti ngu. Ngu. Ngu ti nyon ayeke pepe. Nzoni ngu titene azo asukula ayeke pepe, kanda Sodeca ayeke ka. E ma atene DG ayeke daa. E ma atene azo ayeke mu maboko na lo, me Sodeca ni so rôle ti lo ayeke so wa? Ita, ala kangbi limo so, e zengba ala, e tene na ala: Nzoni duti na yanga da ti zo oko oko. E hinga ye ni ayeke ngangu. E hunda na ala titene tongana ti so e kue e yeke na ya ni, e duti na bevulu ahon pepe, e yeke sigi na ya ti ye so aye ni atene confinement. Ala yeke mingi so ayeke baa mbi na dunia mobimba. To, do, banga na mbongo ti kodro ti e, mbi zengba ala. Mbi hunda na ala titene ala kangbi limo so, ala kangbi ni gbani gbani titene azo ako kapa aga si ama tënë ti kodro so e yeke tene. Limo so mbi sara ni senge pepe, atënë ti gbe ni ane ngangu. Kozoni e tene e yeke sara tënë ti watongolo oku, gbia ti kodro ti sese ti Tchad. Limo ti lo atambula na ndö ti gbanda tere, na ndö ti kerembese, na ndö ti govo sango, na ndö ti litro singa sango, na ndö ti lenga sango, zo kue abaa so. Ataa so lo yeke gbia ti kodro, lo do ndo ti sarango kusala ti lo, yango ti gbia, lo gue lo duti na gbe ti kete kete da na ya ti benyama so ayeke désert, atene ni gue ti tiri bira na aturugu ti kodro ti ni. Tënë ti so azo ti Boko Haram, aturugu kpale afa ala gbani so be ti lo aso. Lo za kazaka, lo zi kpokia, lo zi bongo ti baba kue na tere ti lo si lo yu bongo ti aturugu. Atene ni yeke turugu, ni yeke kui turugu. Lo mu maboko na ala, e baa so lo sigi na carte. Lo za na ndö ti table. Lo na afomba lo apika lisoro, lo mu yanga, lo ti ka, lo ti ge. E na ngoi so mbi na ala yeke sara tënë so, aturugu ti kodro sese ti Tchad ayeke fa a-Boko Haram tongana anyama. Général. Lani na ya ti ambeni alimo ti mbi so mbi sara ahon ge, mbi tene baa, général tongana lo yeke sara tënë, tënë aso lo, lo yeke gbu ngombe. Général ayeke gbu bic ape, lo yeke gbu ngombe parce que ye ti lo so afa na lo laa ayeke ngombe. Titene ye achangé. Titene dunia aga nzoni. Titene kodro ti lo, titene azo so ayeke na gbe ti lo ahinga so baa, taa tënë lo yeke général. Mbi yeke na respect mingi ndali ti amilitaire. Mais gba ti respect. Parce que zo kirikiri laa ayeke ga militaire ape. Tongana a-ita so ayeke na mémoire courte ape, ala rappeler que na temps ti kete ngoi na peko ti coup d'état ti 2001, ti 28 mai 2001, tongana Bindoumi ato nda titene, lo lani ando lo yeke procureur général, procureur de la République, lo to nda titene lo poursuivre azo. Lo mu agba ti aturugu, lo gue na ni na dawa ti ngbanga. Na ya ti aplaidoyer ti lo, réquisitoire ti lo, lo hunda titene atumba aturugu ni na kua. Si azo ti dengo ngbanga ni lani atene na lo, atene me, tongana atumba ala na kua, mo yeke rembourser nginza ti tumbango na ala na État? Mo hinga comment ayeke former turugu? Mo hinga oke laa État ayeke mu tongana mosoro titene aformer aturugu? Ti toka ala na école, kobe ti ala, bongo ti tere ti ala, a-PGA ti ala, ti déployer aturugu na ndö ti terrain. Mo hinga nginza so ayeke sigi na ya ti sanduku ti leta ndali ti aturugu? Entretien ti amilitaire, mo hinga ni si mo tene atumba aturugu tongaso? Mbi yeke na respect mingi ndali ti aturugu. Parce que mbi wara chance. Na ya ti ambeti so mbi manda, mbi gue na école de guerre so ayeke ge na Paris so. E bongbi sara coalition na agénéraux, akota agénéraux ti kodro sese ti Poto, ti adunia mobimba ti Europe. Mbi yeke baa comment ala yeke réfléchir na ndö ti plan de guerre. E, a-e so e yeke adiplomate, e yeke na terrain ni, ayeke fa na e comment tongana kodro ayeke na ya ti bira. Kua so adiplomate adoit ti sara ti aider kodro. E aturugu ye so ala yeke sara. C'est-à-dire que mbi baa ni tellement mbi yeke fier na amilitaire. Mbi pe ti, mo so taa réellement mo yeke militaire, mo yeke turugu. Ye ti mo ni amu na mo mungo pepe. Mo manda ni, mo yeke na makanda ni, mo sara taa ye ni alingbi na ni. Mais mo pe sara ngia na ni ape, mbi yeke na respect ndali ti mo. E baa général Déby, 5 étoiles, lo yu ni. Ayeke gi 5 étoiles ti duti gi na gbe ti keke, ti duti na gbe ti da, ti duti gi na ya ti oto, na agba ti aide-camp na tere, aide-camp na devant, aide-camp na peko, mo yeke tambula na gba ti foyer, titene 5 étoiles ti 5 étoiles ti ngia ape, mais 5 étoiles so tongana kodro ayeke inquiéter, lo luti na ndö ti gere ti lo, lo défendre kodro. Na ya ti kodro ti e kâ, e yeke na agénéraux oke? Mo mu ti la police ayeke oke? Ti gendarmerie ayeke oke? Ti armée ayeke oke? E yeke na agénéraux oke na kodro ti e? Agénéraux so e yeke na ni so, oke laa asara école de guerre? Oke laa akomanse ti sara application? Ambeni akomanse gi lieutenant so, ayeke gi agrade fantaisiste ngbii, ala ga général. Ala comprendre pourquoi? Laso aturugu kpale, ala so amu ngombe, ala so biri ayeke ka shai, ayeke ka popoto, ayeke ka poro, ala so ayeke ye oko pepe. Parce que aga Seleka, parce que aga anti-balaka, aréclamer grade ti général. Et puis aye gi titene amu na ala grade ti général ni, ahomologuer ni na ya ti armée. Alors que mo so mo commencer école ti mo, État former mo. Mo commencer na sixième, mo sara EMET. Mo yeke na discipline ti armée. Vie ti mo ayeke armée. Ngia ti yanga ti mo ayeke armée. Comportement ti mo ayeke gi armée laa amu na mo. Mo gue jusqu'à mo du molenge na ya ti armée. Mo wara akamba ti mo kue na ya ti armée. Mo gue ngbii mo sara école de guerre. Mais zo so laa kua asara école de guerre pepe, a iri lo général. Et puis lo ye kamba ti lo. Lo ye titene amu na lo kamba ni. Et puis en plus, il faut e tene ni, e tene ni na vene pepe, e tene ni na wataka pepe. Zo ni asara nga lako école de guerre pepe. Mais lo yeke na courage ti pikango ngombe ni ahon mo so mo yeke général so mo sara école de guerre. Bon, e sara ni toen? Ita, ala kangbi li mo so. E sara na ni toen? Zo ni lo iri tere ti lo colonel, lo wani kue lo hinga ti écrit colonel ni pepe. Lo écrit colonel ni na quatre L. Et puis aN ni lo pe za même ni sept. Mais lo yeke colonel awe. Azo ti gbe ti lo, lo imposer na ala discipline, ala yeke respecter lo ahon même mo so mo yeke colonel ti armée, zo ayeke respecter mo pepe. Et puis tongana atene gi na lo atene, baa mbeni ye ayeke passer tongaso na ndö ti terrain, lo mu amba ti lo, azo ti kango shai ni, ala gue, ala pe ti duti capable ti pika ngombe de ndapre jusqu'à na lakui. Mais mo so État former mo, amu na mo aye kue, amu na mo moyen. Mo ga ti gue même na détachement, zo abaa mo atene oui, baa militaire américain laa, mo yu aye ni na tere ti mo ngbii, aye ti pika gi ngombe kete kpret, mo na ngonda. Mo mu azo ti mo ni kue ala kpe awe. Mais zo so lo ma na nga armée ni pepe, lo sara nga ye ni pepe. Abashai ni so e iri lo, abashai si lo iri tere lo colonel na ngangu so, lo yeke tiri ti défendre kobe ti yanga ti lo. Mais mo so État former, mo so mo yeke tiri ape, bon, e sara na ni toen, Centrafricain? Mbi hinga atene so mbi tene so mbi choqué agba ti azo, mais il faut asi mbeni moment e mu responsabilité ti e. Parce que na ya ti tene so mbi tene so, mbi na ala yeke causer na ndö ti réalité. Acentrafricain, ala tene na mbi. Peut-être laoko mbi hinga ape ou mbi girisa. Est-ce que laoko ala ma atene na Tchad, Déby asara DDR? Est-ce que ala ma laoko atene Déby ague, lo tiri bira ou lo perdre ngombe ou lo perdre bira awe, après lo na zo ni asara DDR? Désarmement, démobilisation, réinsertion. Est-ce que ala ma lako? Non. Ti Déby ton mo attaquer pouvoir lo, c'est-à-dire mo attaquer kodro lo, lo ke londo na turugu ti lo ake titene lo mater équipe adverse, lo mater azo ni, et puis force reste à la loi. Or na kodro ti mbi na mo, e ke na ye so a iri ni atene perte de la violence légitime au profit des groupes armés. C'est-à-dire que armée apeut encore ti tiri bira pepe, mais ake agroupe armé la ke capable ti tiri bira. Donc État lo ke joue rôle ti lo pepe, mais ake agroupe armé la si ake imposer tere ti ala na ndo ti territoire national. C'est une réalité. Déby na lo ka so a ça va pepe so, lo londo awe. E na ala kue e baa, ague ngbii attaquer lo jusqu'à na yanga ti pouvoir ti lo. Lo replier. Lo discuter pouvoir ti lo na zo ape. Lo kangbi pouvoir ti lo na zo ape. Arebelle alondo lege oke, lo kangbi lako pouvoir ti lo na zo ape. Lo imposer armée toujours na nduzu. Boko Haram amerder, afa azo ti lo 92 militaires. Déby ado palais. Na aavantage, na ahonneur, na aye so kue lo ke na ni. Lo do palais, lo gue lo lango na ya ti benyama. Lo na aturugu aduti. Et réellement ala baa lo, moral ti atroupe ake na nduzu. Lo na ala réfléchir. Ala za plan de guerre na sese, lo sigi na carte, lo za carte na gbe ti le ti lo, lo mu téléphone, lo ke pika ya ti téléphone, lo tene: oui, baa chef de guerre la, baa général. Aka général ti so, mara ti so, baba ti ye so so, général Yangongo. Na 2014 atene: trop c'est trop. Il faut azo alondo. Parce que ye ni so apasse à Cinq Kilos ka so ake trop. Ni pe pepe. Ni iri acentrafricain kue titene alondo. Et puis lo ta azo ni alondo, lo wani lo duti na yanga da lo ke nyon café ti lo. Général. Général Yangongo, général. Chaque le 29 mars, lo ga riche. Donc, biri lo riche. Tongana biri so, fête ti biri so, Touadéra décide atene ni annuler matanga ti Boganda ti Bobangi so, tere ti général Yangongo aye so. Parce que chaque année, lo ga riche. Moment ti lo te ye la. Donc, ati moment si na l'occasion lo bara mo na 10 000, 20 000, 30 000. Baba ti mbi la, mais mbi obligé tene ni. Mbi obligé tene ni, ita pardon, mbi gere ti baba ti mbi la. Chaque le 29 mars, lo ga riche. Ka budget ni ayeke ti ape 40 millions. Lani na temps ti Kolingba, Kolingba annulé ni so, tere lo aso lani, chaque année tere lo aso, asigi moment tere lo aso. Mais gi so akiri so, Patassé aga kiri na ni so awe. Chaque année, 29 mars lo ga riche. Bana ti lango so lo ga France, ato confinement ni ahunzi awe, lo vo billet ti lo lo ga. Ni la lo ye duti ge. Baa général, agénéral ti e ni la. Baa ni la. Et puis chaque année, ake yu na ala kamba. Gba ti généraux, nombre ti agénéraux ahon nombre ti asoldat, nombre ti aofficier supérieur ahon nombre ti acombattant. Zo la e gue na ndö ti terrain, zo la e gue na ndö ti terrain ape. Déby ka, lo besoin gba ti agénéraux pepe, parce que même lo so lo wani lo ke général so, abe lo ke na ndö ti terrain. Lo ke na ndö ti terrain. Titene lo mu responsabilité ti lo. Général aye so. Général aye so. Lo mu pic ape. Est-ce que e ma lo mu pic na feu? Non, lo gue na ndö ti terrain. Amilitaire américain atene zo kue asara nzara ti gue na yayu. Mais ton mo kui ape, mo gue na yayu ni to. Il faut mo kui si mo gue na yayu ni. Est-ce que lakue ala baa mbeni zo amu mbeni lege atene non, ni hon par Miskine, ni si na Cinq Kilos, après ni fâ na peko ti faux degendo so ni gue na yayu? Jamais, il faut mo kui. Il faut mo kui. Ndali ti kodro ti mo si mo gue na yayu ni. Or na e ka, aofficier ni ati kui ape. Amilitaire ati kui ape. Zo kue ati gue na armée. Armée ni mo baa tene agongbi aga mbeni ye so to, ye kue akui na mo na ya ti mbeni ye kue awe, mo kiri mo ga mo linda armée. Après tongana aga tënë titene asara tënë ti détachement, atene bon, azo tongaso ague na détachement parce que ala ma atene baa ye ni abe na mbage ti Tiringoulou ka. Actuellement so, arebelle ala sigi ka ngangu. Akota azo ni, puisque amolenge ti ala ayeke mingi na ya ti armée, nyen laa ala sara nyen? Ala iri aofficier supérieur ni, atene non, non, zi iri ti molenge ti e na ya ti liste ni. Molenge ni ague, lo gue na hôpital na ngangu, amu plâtre, aza na gere ti lo, lo yeke kpoka ni. Hein? Ti fa que non, lo na problème na gere ti lo, azi iri ti lo na ya ti liste. C'est-à-dire que ayeke gi molenge ti azo, ti abuburu ti ala so ye ti ala ayeke daa ape. Tout le temps ala yeke gue na ndö ti terrain. Et puis ala yeke yu ti ala grade pepe. Ayeke amolenge ti ala ni, ababa ti ala ayeke agénéraux, aofficier so laa, lakue ayeke yu grade. Ala yeke gue nga na ndö ti terrain pepe. Ala yeke sara nga acte ti bravoure pepe. Chaque fois ala yeke wara gi akamba na ndö ti terrain. Ka ala ye armée ti e ni aduti assidu tongana nyen? Ala ye armée ti e ni aduti aguerri tongana nyen? Tongana gi amême azo si aye gue na détachement. Zo ni ague na détachement, atoka lo na mbage ti Birao. Lo sara 8 mois ka, lo londo lo ga. Lo ti zia gi ngbonda ti lo na sese, atene londo, gue encore na détachement na mbage ti Ndélé. Lo gue encore ka ngbii, lo ye ti ga. Amolenge ti ala ni, na akota akamba ni ayeke tambula gi na ya ti Bangui, ayeke sara gi baba na ya ti Bangui, ayeke sara gi aye gi na ya ti Bangui. Mais tongana kodro ayeke attaqué, ala kpe na angombe ni na aye ni kue. Mais ala ngba ti yu kamba ti gue. Ala ngba yu kamba ti gue. Agba ti azo ada so mbi peut citer iri ti ala. Mbi mu par exemple tapande oko. Parce que lo grand ti mbi ti quartier. Mbi hinga lo, adu mbi na le ti lo, mbi kono na le ti lo. Mbi baa comment lo linda ya ti turugu, lo gue ngbii lo ga kangba, lo du amolenge ti lo, lo vit na ya ti turugu. Zo tongana Bakosa so. Lo ga jusqu'à lo sara école de guerre, pourquoi lo yu général ape? A peut expliquer. Pendant des années, chef de corps ti RDOT, e baa comment lo tiri na ndö ti terrain, zo tout ahinga lo, fantassin aguerri, pourquoi lo yu général ape? So aye gi exemple oko. Pourquoi Bakosa ala mu lo ala toka lo awende lo na ye so ka, comment on appelle, na Addis-Abeba, lo yu général ape? Azo so même na le ti lo laa kua ague même na ndö ti terrain ape. Ala tiri nga bira na ndö ti terrain ape. Ahinga nga ala ape. Même aturugu ayeke respecter ala ape. Ala yu général, lo yu ape ngbanga ti nyen? Lo yu ti lo ni ape ngbanga ti nyen? Bokassa, lo yu ape ngbanga ti nyen? Parce que position ti lo est claire. Et puis ala ye armée ti e ague na devant tongana nyen? Ala ye armée ti e asauver intégrité ti territoire ti lo tongana nyen? Parce que même grade ayeke mu ni au faciès. Même aye kue ayeke gi au faciès. Ala comprendre pourquoi zo tongana Galothy lo hunda mise en disponibilité. Zo tongana Ngaïfé asigi na ya ti armée. Azo ayeke sigi au fur et à mesure. Parce que armée ni aperdre éthique ti lo. Ayeke encore armée tongana ti avant pepe. Mais pourquoi? Pourquoi? Pourquoi acentrafricain? Pourquoi? Armée, nombre ti amilitaire ayeke combien? Et tongana laso mbi ti sara tënë ti DDR, parce que mbi ti soulever mbeni problème, mbeni problématique so adoit ti poser. Et puis adoit ti duti na ya ti réflexion ti e kue, na ya ti réflexion ti ahomme politique, na ya ti réflexion ti acentrafricain so kue asara nzara kekereke ti ga gbia, ti occuper ambeni aposte ti responsabilité. E yeke mingi so e yeke sara tënë ti réforme ti secteur ti sécurité. Réforme ti secteur ti sécurité ayeke mbeni pialo ti kua so bendo ti gigi azia na sese. Kodro kue so bira ati na ya ni, si angangu ti kodro ni amiro, so ti tene État ni aperdre autorité ti lo, lo perdre ngangu ti lo, na peko ti bira ni immédiatement, kodro ni adoit ti zia na sese ye so e yeda e tene réforme ti secteur ti sécurité. Na 2003, tongana ngbele gbia ti kodro so ayeke François Bozizé Yangouvonda, lo mu kodro, azia réforme ti secteur ti sécurité na sese, parce que rébellion so lo ga na ni so alibérateur aga si amu kodro, aye mingi atia kodro ti e. Et réforme ti secteur ti sécurité ni ayeke hunda refondation, restructuration ti armée. Ayeke hunda DDR. Ayeke hunda titene aréformer chaîne judiciaire, aréformer justice, aréformer police, aréformer gendarmerie, aréformer aussi ye so, service pénitentiaire. Aréformer douane. Aréformer service ti renseignement ti kodro ti e. Baa, réforme ti secteur ti sécurité ni atingbi ni, abaa ni. Parce que tongana aye so kue ayeke fade nzoni, kodro ti e apeut fa titene avivre ye so lo vivre so pepe. Mais a-ita, ala baa na ya ti kodro ti e. Azo oke laa ague na DDR? Na temps ti Bozizé, azo ague na DDR, e vivre lani ye so e tene PRAC, projet PRAC. So ayeke DDR so lani azia na sese, so PNUD apiloter. Mo so mo yeke na ngombe, kiri na ngombe ni, amu na mo nginza. Asara na mo permis. Amu na mo, apayer na mo formation. Mo manda dengo yaka, mo manda dengo buze, mo manda aso. Mais gi amême azo so lani ayeke na ya ti projet PRAC so. Ambeni encore, mbeni DDR aga, ala gue encore na ya ni. Mbeni DDR aga, ala gue encore na ya ni. Ambeni ayeke daa so lo sara DDR so ahunzi awe. Kekereke mbeni rébellion ati ga, lo linda na ya ti rébellion ni. Et puis au fur et à mesure, c'est-à-dire ambeni ahabitué ti DDR ayeke daa so ahinga tellement DDR, ala maîtriser ni, même ahon a-expert onusien. Ala yeke actuellement na ya ti rébellion, ala yeke ku mbeni DDR. Ala yeke ku DDR so. So ti fa so DDR so ahunzi, ala linda ala gue na ya ti mbeni DDR. Mais jamais na ya ti kodro ti e, e yeke passer ngoi ti, e yeke mu ngoi titene e tirer leçon ti a-DDR so kue e sara so. Il faut acentrafricain ahinga, et puis mbi tene ni laso. DDR so e yeke gue ti sara ande so, ou actuellement e entamer ni na Bangui so, DDR ni so ayeke hunzi, e yeke sara encore mbeni DDR encore avec le temps. DDR ni so ayeke ande fiasco. Amême azo so ague ti démobiliser tere ti ala, ti désarmer ala so, kekereke ala yeke gbu encore ngombe ti ga encore na ya ti mbeni circonstance nde. Et kodro ti e ada hunzi pepe na abira, na cycle ti abira. Et puis mbi tene na ala, ayeke tongana prophétie laa mbi tene, mais ayeke prophétie pepe, parce que ayeke taa-tënë, mbi tirer ni na ndö ti afait réel. Mbi tene na ala, mbi tene, rébellion ayeke hunzi na ya ti kodro ti e pepe. A ti mbage ti Nord so, ala yeke ngba ti continuer ti gbu ngombe. Et mbeni régime ayeke ga ande ti hon, ayeke continuer. Parce que vraie réalité ni, e tirer leçon ni laoko pepe. Aréforme ti secteur ti sécurité so e yeke sara na ya ti kodro ti e so, ayeke aréforme ti e pepe. A-imposer ni na e. Parce que bendo ti gigi, lo yeke tongana wanganga. Kodro ti e, kobela asi na lo. Tere ti lo aso. Ala ngba gi kâ na Nations Unies. Ala toka aposologie, ala toka tongana ti so coronavirus asi awe so, atene bon, aga awe, il faudrait que ala mu gi yoro so, amu yoro so, amu yoro so, amu na azo ni. Mais réalité ti ya ti kodro ti e ayeke nde. Réforme ti secteur ti sécurité ti ya ti kodro ti e adoit ti duti adapter na réalité ti e. Ala comprendre pourquoi chaque fois e yeke sara gi sur place. Et réforme ti secteur ti sécurité so a-imposer na régime so actuellement lo yeke sara laso matanga ti lo ti 4 ans so ayeke so wa? Ahunda na lo titene lo tumba ambeni azo na ya ti armée, lo toka ambeni azo na retraite na ngangu, lo former azo Amu afini azo titene alinda na ya ti turugu. Amu agrade na azo na ndö ti terrain, ayeke mu afini azo. Asi, laso e ma tene atoka, aformer azo ni na Berengo, aformer azo 500 personnes asigi. Mo baa so, ayeke fa comment ala yeke tiri, ala yeke sara judo, ala yeke lango na ya ti pere, ahunzi formation ni awe so, aza na télé awe so, zo tout abaa awe so, zo kue apika bravo, wee, arestructurer armée awe, amu fini auto, et puis ala leke titene ala duti na Bangui, ayeke toka nga ala na ndö ti terrain ape. Ala sara nga ye oko ape. Ala yeke pika nga ngombe ape. Ambeni ayeke daa so ala sara gi formation na nduru keke. Lakue ala pika ngombe ape, ala ma toto ti ngombe ape. Mais ala so abi ala na ndö ti terrain. Acommencer ti pika ngombe ndapre ngbii lakui, ala ma ala kpe. Aformer jusqu'à combien de personnes? Azo so kue aformer ala so, ala yeke na ndo wa? Et encore, e yeke refaire gi amême erreur. Même erreur. Ayeke ti so, amode ti recrutement ni, e yeke fa officiellement ayeke respecter aye, mais officieusement, ayeke mu afamille, ayeke mu acousin, ayeke mu amolenge ti a-ita, ayeke mu aso alinda na ni na ya ti armée. Amu ambeni arégion, aza ambeni arégion. Est-ce que, ala tene na mbi a-ita ti mbi, amolenge ti kodro, réellement entre e, Lobayen, molenge ti kodro ti Lobaye so amu lo aza lo na ya ti armée, lo yeke na même courage, na même culture ti bira que nordiste, molenge ti kodro ti Paoua, que molenge ti kodro ti Bocaranga, que zo ti Ndoa, ti mbage ti Nord, ti Ouham-Pendé, ti Ouham? Est-ce que lo yeke na même courage ti bira? Est-ce que molenge ti kodro ti ya ti Lobaye, ti Mambéré-Kadéï, lo yeke na même courage ti bira que molenge ti kodro so lo yeke na mbage ti Bamingui-Bangoran, so lo yeke zo ti Ndele? Est-ce que molenge ti kodro ti ya ti Sangha-Mbaéré lo yeke na même courage ti bira que molenge ti kodro so lo yeke na ya ti Vakaga, zo ti Birao, zo ti Amdafok, zo ti Ndjifa? Est-ce que molenge ti kodro ti ya ti Ombella-M'Poko, zo ti Damara, lo yeke na même courage ti bira que molenge ti kodro so ayeke na Haute-Kotto? Non. Aréalité ti e ayeke nde nde na nde nde. A-ita ti ya ti Ouham, Ouham-Pendé, ala yeke na courage ti bira so depuis des années, ala vivre na ya ti aye, ala vivre na akete akete abira, opération Zargina, aye mingi ala affronter ni. Asara si arendre ala aguerri. Pourquoi laso tongana ayeke sara restructuration ti armée, ake titene amu ala nombre ti ala, amu quota titene amu ala na ya ti armée ngbanga ti nyen? Parce que même gi ala so, tongana kekereke aga ngangu, ala peut ti londo kozo ni na ye kue titene ala défendre région ti ala avant titene armée centrafricaine alondo ague amu maboko. Ala ti Ndele, ti Bamingui-Bangoran, pourquoi tongana ayeke recruter, ayeke mu na, même na milieu ti aturugu kpale so, ayeke mu na ya ni ape ngbanga ti nyen? So ayeke avrai aquestion so e doit ti poser na tere ti e. Mbi gue mbi bembe ndo, mbi hunda arenseignement aye, atene ayeke mu quota ti 30 par préfecture. Mais 30 ni so akiri encore angoro, officiellement ayeke 30, angoro ngbii amu gi 10, mais 10 ni ayeke sara nyen? Ti bungbi na atanga ti agba ti ambeni amara, ti ambeni agba ti arégion qui n'ont rien à voir. Atoka ala tene ala gue na ya ti aVakaga ni ti protéger, ala peut pepe, parce que ala yeke na courage ti bira ape. Zo ni aga ti lo biri na ya ti armée ndali ti salaire. Maintenant tongana aga tënë ti bira awe, afamille ti lo amu lo ahonde lo, amu tétine aza na yanga ti lo, amu biberon aza na yanga ti lo, atene lo peut ti gue na zone ni so pepe, lo peut ti gue pepe, tere ti lo aso. Oh, lo yeke sara diarrhée, oh, gere ti lo akungbi. Titene lakue ayu gi na lo grade, mais lo peut ti tiri pepe. Tongana chaque année ayeke former aturugu. Mais pourquoi ala kue ahinga que zone, mo mu e kangbi 1200 kilomètres na Tchad, mo londo depuis na mbage ti Ouham, Ouham-Pendé, ngbii mo si na mbage ti Bamingui-Bangoran, mo londo na mbage ti Vakaga, mo gue jusqu'à na yanga ti Haute-Kotto, e kangbi presque 1300 kilomètres na Soudan du Nord, na Soudan du Sud. Azone so tout so ayeke perméable. Pourquoi amu au moins 1000 FACA abaser ala, lourdement armés, na Birao, abaser ala 1000 aussi na Ndele, lourdement armés, 2000. Amu 1000 abaser na mbage ti Haute-Kotto, titene ala sécuriser frontière ti e so, amu na ala ye ti kua pepe ngbanga ti nyen? Pourquoi ala peut ti tiri ape? Récemment so asara 3 jours, aToroboro na aNdjandjawid alondo lourdement armés, alinda jusqu'à ague na mbage ti Ndjifa, ala sara ye ti be ti ala. Il a fallu que ayeke amolenge ti kodro, aturugu kpale so e yeke kasa ala, e yeke zonga ala, gi ala si ala londo, ala défendre amba ti ala, ala protéger amolenge ti kodro. Est-ce que ayeke normal? Est-ce que ayeke normal? Et puis e yeke na agénéraux, e yeke na amilitaire. Chaque fois ayeke yu na ala akamba. Chaque semaine ayeke yu na ala akamba. Chaque fois ala yeke wara akamba. Et puis e yeke fier que e afamille ti ala e yeke pika bravo. Merci Seigneur. Yaya général, yaya colonel, yaya so. Mais colonel ni lo sara nyen na colonel ni au juste? Et puis colonel ti lo ni, lo hon colonel ti kango chai so ayeke na ndö ti terrain ayeke tiri so na nyen? Colonel ti kango chai so lo yeke capable ti mu azo ti lo na ye oko pepe ti tiri de ndapre jusqu'à lakui. Finalement vrai colonel ni ayeke lo so wa? Ayeke lo ti kango chai so wala lo so amu na lo kamba so lo gue na école de guerre, mais lo peut ti tiri pepe, lo yeke accepter ye kue? Il faut e poser vraie problématique ni. Et tongana e comprendre que ambunzu so ayeke ga titene a-imposer na e aréforme ti secteur ti sécurité so. E so e yeke awaporoso, ala so ayeke awaporoso, ayeke akota zo ti kodro so atene oui, ye so ala ga ni so ayeke réel. Mais réalité ti kodro ti e ayeke so. Même mbi so mbi yeke turugu so, baa ala so ayeke pika ngombe pendant des années so, il faudrait que réforme ti secteur ti sécurité ni adoit ti inclure ala aussi na ya ti ye ni. Mais de manière à ce que ala hinga que akamba fantaisiste ti ala so adoit ti exister pepe. Mo so mo ti continuer na ya ti armée, d'accord. Baa seuil titene amu ala na ya ti armée ayeke so, à partir ti lieutenant. Mais tongana mo doit ti linda na kamba ti lieutenant ni, il faut mo duti capable titene mo défendre ni, mo gue na application. Et tongana mo yeda na ni, e yeke d'accord na mo. Et puis ala ake baa comment ape ti intégrer ala na ya ti armée, puisque zone ti ala ala maîtriser ni. Ake baa comment état même apeut ti mu yanga. Ala ake gbani so. Il suffit que gi état décide atene nombre tant so, tout so ake payer ala na ndö ti 30 000, 40 000 francs par mois. Ake mu na ala moyen, ye ti ala so kue ala doit ti sara. Ala doit ti défendre intégrité ti territoire, frontière ti e. Amu ala, a intégrer ala na ya ti armée na mbeni niveau so. Ake suivre ala au fur et à mesure. Ala so ake na ndara, atoka ala na formation. Ala so ake na ndara pepe, azia ala ala ngba soldat de base. Et puis yeke yeke, afondre ala na ya ti armée ti baa comment ala peut ti protéger intégrité ti territoire, parce que apeut ti mu ala tongaso abi ala pepe. Au contraire, ala ake même aguerri, ahon ala ti so état amu temps ti former ala. Réalité ni laa. Ala ake na poro pepe. Ala ake nga aya kue. Parfois gi le ti ngombe oko, mais ala ake kpeka ake kpege. Ala ake prêt ti tambula na ya ti ngonda ti crapahuter pendant des heures ti défendre intégrité ti territoire ti ala. Parce que na ya ti ye so kue e ke tene na a-ita ti mbi amolenge ti kodro, enjeu ni ake ngangu. Kozo enjeu ni ake nyen? Tongana a-Centrafricain ahinga pepe, mbi, mbi tene na ala. Mo londo na Boromata so ake na ya ti Vakaga, mo si jusqu'à na Ndele. I ke au moins na 78 puits, gisement ti pétrole. 78, a-ita ti mbi amolenge ti kodro. So puits oko, gisement oko, mo peut ti exploiter ni sur 20 à 30 ans, voire 40 ans. 78. Laa oko a exploiter ye oko ape. 78 puits ti pétrole. Bon, pétrole so, tongana akomanse ti exploiter ni, apeut ti permettre na kodro ti e titene lege aduti bitumé depuis Birao, Obo jusqu'à Bangui, depuis Ndele jusqu'à Bangui, frontière et tout. Adévelopper aye. Mais a-ita so ake na ya ti Vakaga so pétrole laa ake daa so, ala ma nzerengo ti état laa oko pepe. Mais ala peut ti accepter titene ague exploiter pétrole ni kâ ngbanga ti nyen? Ague ti exploiter pétrole ni titene gi ambeni amolenge ti kodro laa atambula na jet privé, et puis ala duti kâ, ala gi toujours na problème ti école. Ala yeke na problème ti banc. Ala yeke na problème ti asociété. Ala yeke sara kua ape, ala gi na chômage. Ala comprendre à peu près problématique ni. Ayeke poser problème. So ti fa atene nyen? Tant que a intégrer ala na ya ti développement national pepe, tant que mbeni nzoni philosophie ti développement ti communauté de vie et de destin ti kodro ti e aduti daa pepe, ala peut jamais ti accepter ti ague exploiter pétrole so kâ. Mais ayeke gi ala oko ape, comme frontière ti e ayeke poreuse, tongana ti so atene na yanga ti munzu poto, ayeke perméable. Azo so ayeke londo na Soudan, arebelle so aye ti déstabiliser arégime oko oko, wala ti Soudan, wala Soudan du Nord, Soudan du Sud, wala ti Tchad, à partir ti territoire ti e, ala peut jamais ti accepter ni. Ala yeke déstabiliser toujours ya ti kodro ti e. Et comme e yeke uni pepe, e entre e, e yeke tiri déjà tere, e yeke pika bira na popo ti e, e yeke tiri na popo ti e ndali ti propre intérêt ti e. Asara si laa oko e yeke exploiter ni ape. Ala baa pendant des années, a-Américain, ala exploiter lani pétrole ti ala ape. Ala préférer ti exploiter pétrole so ayeke na ya ti dunia mobimba. Mais na ngoi so mbi na ala e yeke sara tene, a-Américain akomanse ti exploiter pétrole ti ala awe. Parce que objectif ti monde entier ayeke titene e sigi na ya ti exploitation ti pétrole, ti li na ya ti gaz ti schiste. Donc fini développement laa ayeke so. Donc dans 40 ans, tongana e exploiter pétrole ti e pepe, e peut jamais ande titene e exploiter ni. A-Centrafricain, baa vrai développement ni laa. Tongana e gue ti sara tënë ti a-l'an 4, réflexion ni adoit duti so. Ayeke aréflexion ti so, même ngu ayeke na ya ti kodro ape, ayeke kangbi abassine titene azo asukula maboko ti ala arrondissement par arrondissement. Donc azo ague to duti ngu si ala sukula maboko ti ala ni. Ngu ayeke daa ape. Azo ayeke tambula abidon jaune na ngbonda ti auto ti ala, c'est comme si ande mbeni fini mode laa. Bidon jaune amu angbonda ti a-auto tout. C'est comme si fini mode. Et puis e gue sara l'an 4. Mais l'an 4 ni adoit duti kota réflexion. Kota réflexion ndali ti développement ti kodro. Comment e peut ti sara titene agriculture amu ya ti kodro ti e kue? E exploiter pétrole. Ala hinga. Kodro ti e, so ayeke sujet so fade demain mbi sara tene na ndö ni na 21 heures. Aliment de base ti e na ya ti kodro ti e ayeke gozo. E ke te 600 000 tonnes par an ti gozo na ya ti kodro ti e. 600 000 tonnes, mbi pèse mot ti mbi, 600 000 tonnes. Or e na ya ti kodro ti e, e ke produire gi 200 000 tonnes senge, 200 000 tonnes. Ça veut dire que 400 000 tonnes ni so e ke mu na mbage ti Zongo. E ke na sese, nzoni sese. E ke na abiyo, e ke na agaba, e ke na aye tout. Mais gozo ti yanga ti e ayeke londo ayo laa ga. E wani e pe titene e produire 600 000 tonnes ni kue totalement ape. E ke mara peuple ti e. Kodro ti e, mo baa sese, mo tene oui. Mo tuku même gi ngu ti yanga, to ngu ti yanga pe ti sigi, to lengo ti kasa ayeke sigi. Bon, e gue ti sara l'an 4 ni, e tene nyen na population? E ke fêter l'an 4 ni ngbanga ti nyen? Atene na mbi ma. Mais parce que tongana e ke fier na terre ti e, mbi wani mbi ke fier na terre ti mbi ape. E doit duti fier na kodro ti e ape. Kodro ni, lo ke fier na e, mais e, nyen laa e sara ndali ti lo? Ye mingi ayeke daa, yaka so ade e hundi ape. Cohésion même ade e hundi pepe. E pe ti ma tere na popo ti e pepe. Ye ayeke mingi, domaine par domaine, ye ayeke mingi. Ngu ayeke na ya ti kodro ti e pepe. Mo ke londo mo gue na kua, tous les jours aye mo atene mo ke DG ti Sodeca. Atene ayeke sara don ti apompe, ayeke iri azo, azo ayeke pika bravo, mais pompe ni aservi na nyen? So ngu ayeke daa pepe. Mbi wara mbeni ita so lo tene na mbi atene, ita, mbi gbu gere ti ala, excusez, mbi tene ni crûment titene ala ma. Mbi peut ti utiliser mbeni mot nde pepe, mais mbi tene ni titene achoquer ala. Atene ita, baa ni lango na mbage ti Kolongo. Ndo so ni e daa so, depuis 2 jours, ni sara puru na ya ti bidet, na ya ti cabinet. Baa puru ni laa e duti aye baa ni so. Ngu ti Sodeca ayeke ga titene même ni gboto so jamais. Dieu merci, gbia ti kodro atene zo angba na yanga da ti lo, donc zo aye gue na ndö ti mba ape. Mais mo imaginer puru ni aye fû ni, aye fû amilenge. Mais tongana zo aga fade ye ni aye passe temps. Ngu ayeke na ya ti Sodeca ni ape. Mais so kue so chaque fin du mois, tongana mo payer pepe ala ga ti fa. Sodeca. Aye normal ape. Mais e gue ti sara l'an 4 ni ngbanga ti nyen? L'an 4 ni tongana azo so ayeke na to, na do, na banga, na mbongo ti kodro ti ala ma nzerengo ti kodro. Mais mbeni zo aye zi yanga ape. Gbia ti kodro amu yanga atene zo oko alondo ape, azo alondo plus de 15 pepe. Mais e baa wakua so ti MCU. Baba ti mbi, oncle ti mbi, tonton ti mbi. Mais mbi peut ti yeda na lo ape, Sarandji, lo mu azo ayeke gue na 3e arrondissement ti gue ti kangbi so, plus de 15 personnes. Mais tongana lo ye gbia ti kodro, lo ma yanga ti gbia ti kodro. Nyen laa ade lo sara ape si lo doit ti sara na ya ti un jour titene achanger vue ti acentrafricain na ndö ti MCU? Nyen laa ade lo sara ape si gi na ya ti confinement so laa lo gue sara? Lo inventer roue ape. Tongana acentrafricain aye MCU, aye MCU. Tongana ala ye nga pepe so, ala yeke ye nga ape. Donc tongana gbia ti kodro amu yanga awe na ya ti 15 jours so, lo respecter ni. Ayeke na lo titene lo respecter ni. To lo respecter ni ape so, mbeni zo ape sara ape. Ala comprendre pourquoi e acentrafricain, réflexion ti e, bango ndo ti e adoit ti changer. Que ce soit na mbage ti armée, mbi mu tapande ti Déby, mbi mu ni senge pepe. Lo yeke na ndö ti terrain. Mais agénéraux so tout e yeke na ni so. Chef d'état-major ti kodro ti e laa, wala tongana atene baa kodro ti e ayeke chauffer, lo gue lo installer état-major ti lo na ya ti vaka, na ya ti gba vaka so bira ni ahon ndö mbeni ka so, lo luti ka, lo tiri ngbii, lo mu victoire. Ge laa ti mo ga, amu mo kamba ti général ni, azo ayeke yeda na ni, azo ayeke yeda na ni atene oui, oui, baa lo mériter ni. Lo mériter ni, zo abaa comment lo tiri. Déby atene lo installer camp ti lo ni na 5 kilomètres ti place aBoko Haram ni. Mais ti e, jamais. Ala hinga, bendo ti gigi aréfléchir. Na peko ti so, mbi tene ala, na peko ti 2013, temps so aimposer embargo, bendo ti gigi ayeke en train ti réfléchir ti baa comment kodro ti e asupprimer armée na ya ti kodro ti e. Titene e ngba gi na gendarmerie, na la police. Ton ti so bendo ti gigi asupprimer armée na kodro sese ti Japon na peko ti Deuxième Guerre mondiale. Donc azo ayeke réfléchir fade, aye possible, e peut si na niveau so. Donc azo angba ti réfléchir. Et ayeke fort possible parce que même na bendo ti gigi, e yeke défendre intérêt ti e ape. E wani e défendre ape, ka e yeke payer nga cotisation ape, e yeke sara nga ye ape so. Gi azo laa ayeke défendre na place ti e so. Ambeni aplace ti adiscussion ni asi na niveau ti débat ni, e peut ti linda ape parce que e yeke payer acotisation ti e ape. Donc ape ti imposer na e ni avec le temps titene armée adissoudre ni na ya ti kodro ti e, gi gendarmerie na la police. So ti fa atene kodro ti e ayeke sous protectorat ti système ti Nations Unies. Tongana ayeke attaquer e, ayeke Nations Unies laa aga défendre e. Japon aye ton so. Donc e kue e peut ti si ton so. Ka imposer na e, e gi na ngangu ti e. E ngba gi na ndö ti Facebook laa e dekongo ala buba e, ala sara so. E gi na ndö ti Facebook, e yeke incapable titene e défendre intérêt ti e. E yeke incapable ti londo ti protéger intérêt ti e. Même mo baa opposition, opposition ti e ayeke fragile. C'est pour ça que Touadéra ahinga opposition ti e ayeke fragilisé ya. Opposition ni ayeke fragile. Touadéra ayeke gue actuellement so ti pika ya ti azo ni kue ti détruire ala. Opposition ni ayeke fragile. Alondo amu azo so atene a-anti-balaka so ague na ndö ti ministre so. Non, que ceci, cela. Depuis so amu ala so, zo laa azi yanga? Zo laa asara tënë? Même a-anti-balaka ni entre ala, ala fragilisé. Na tere ti président Touadéra, ambeni anti-balaka ayeke da ka so, ala yeke mu temps ti ala ti détruire amba ti ala so ayeke na gigi so. Le président Touadéra mange, boit avec mon gars. Moi, je le connais, Abdraman Baron. Abdraman Baron, c'est mon gars. Anti-balaka so, c'est mon gars, il me connaît. Et mbi hinga mode ti fonctionnement ti ala. Mbi rappeler lani, mbi expliquer na ala comment e gue e sara mbeni manifestation na 2006. Parce que e baa que na ya ti attaque ti UFR so amu amilitaire centrafricain afa ala na Tiringoulou, na Gordil. France aréagir ape. Mbi, Abdraman Baron na mbeni oko, mbi fa iri ti lo ape parce que lo sara kua na MINUSCA, ti protéger lo. E mobiliser plus de 5000 personnes. E mu mémorandum. E gue. A recevoir e na ambassade ti France. À l'époque, ambassadeur ni ayeke Vidon. Attaché ti défense ayeke Jean-Pierre Marconnet. Première fois ti mbi linda jusqu'à mbi baa bureau ti ambassadeur ti France la, kota ya ti bureau. Lo recevoir e, lo duti, attaché ti défense aduti. Mbi, Abdraman Baron so ayeke anti-balaka, so ayeke na tere ti président Touadéra, so ayeke mu a-information, parce que lo mbi hinga lo. Même Abdraman Baron so lo ga ti sara tënë ti mbi na gbia ti kodro, c'est comme si laa oko lo hinga mbi ape. D'ailleurs lo yeke détruire mbi de la tête aux pieds. Donc mbi imaginer comment ambeni azo so tongana adoit ti sara cadeau ape. D'abord ayeke Abdraman Baron so. Donc amba ti lo anti-balaka so lo sara ngia na ala ape. A recevoir e li ti ota. Tënë so mbi tene na ala, tënë so e tene, a enregistrer ni, biani atokua na France. Ambassadeur ti France amu parole na zo oko oko. Oui, manifestation so ala sara, mouvement ti ala so, tënë ti be ti ala aye. Mbi sara lani mbeni live mbi tene na ala. Et puis mbi répéter ni laso, mbi tene na ambassadeur ni. Mbi tene, mais kodro ti e. Adu mbi so mbi de kete, mbi ma tënë ti Boganda. Lo mu mbeni jour avion ti hon, laa oko lo kiri ape. Na ngoi ti Dacko, mo ma atene, grâce à Dacko, opération Barracuda, ala yeke capable ti mu zo, ti changer zo na ndö ti pouvoir, ton ti so be ti ala ye na ya ti kodro ti e. Ala laa ga na Dacko. Ala zi Dacko. Ala kiri na lo. Ala mu lo na ndö ti gbogbo ti hôpital na kodro ti ala ka, ala ga na lo. Ala ga na munition na ya ti kodro ti e. E vivre aye so, lakue maboko ti ala na ya ni. Mais lawa si e na ala, au lieu titene ala imposer na e idée ti ala, e na ala e duti na ya ti kusala so e ke sara kua maboko na maboko? Parce que aye so e ke vivre na ya ti kodro ti e, tongana ala ke baa pepe, aconséquence ni apeut ti gue jusqu'à na ala ka na kodro ti ala ka. Asi na mbeni ngoi so kodro ti e aye paix. Et puis e doit ti wara paix na ya ti kodro ti e. E ke afini anguangua ti kodro ti e. Kekereke, laso e ke maseka, kekereke e peut ti duti na li ti kodro so. Mais ye so laso e ke baa so, kekereke e peut ti accepter ni pepe. UFR alondo tongana nyen si lo ke sara ye so kue lo sara? Et pourtant e na ala e ke na ya ti accord ti défense. Pourquoi ala peut ti mu maboko na e pepe? A-ita, lani so mbi sa tënë so, peut-être mbi na vision ton ti so laso mbi na ni so pepe. Mbi manda ye so kue laso mbi manda so pepe. Mais ton mbi kiri na peko kete, mbi tromper tere ti mbi na ya ti vision ti mbi ape, na ya ti atënë so mbi tene ape. Réalité. Président Bozizé ati, ala baa comment Djotodia ahon na li ti kodro, mama Samba-Panza ahon, adécider tongana nyen? Gango ti président Faustin Archange Touadéra. Même si laso lo ke gbia ti kodro, lo wani lo hinga comment ye so apasser, atractation apasser mingi. Ambeni adécision ada so a échapper ya. Mais ti ti acentrafricain na ya ti ye so kue so gbungo li ti e ayeke so wa. E gi leke ti gue na élection. Ayeke passer ande tongana nyen? Ayeke passer ande tongana nyen? Abdraman Baron, lo fait partie ti azo so amu information titene ague agbu amba ti lo so. Parce que sinon ape, tongana lo ke aider réellement président Touadéra, e si na niveau so ape. Mais en dehors ti lo, ambeni akete akete anguangua ti a-anti-balaka so, ala aussi ala gravité. Ye so e ye ayeke paix ndali ti kodro ti e wala ayeke aproblème, ayeke adiscorde? E fatigué awe. Ala hinga avision ti ahomme politique ti kodro ti e kue, tongana dès que mo si ambeni niveau, mo wara mosoro, tokua amolenge ti mo kue na kodro wande, voda na kodro wande. Mais adiscours ni so, aCD ni so ayeke même, parce que dès que mo perdre le pouvoir awe, abien ti mo ni so kodro wande ni abloqué. Mo perdre amosoro ti mo kue. Et puis amosoro ti e ayeke ngba gi na kodro wande. E perdre ye mingi. E doit ti changer CD, e doit ti changer discours, e doit ti changer bango ndo ti e, tongana e ye kodro ti e, e ye titene kodro ti e ague na devant. C'est comme ça. C'est comme ça et c'est ça la réalité. Mbi tene so parce que ayeke taa tënë laa mbi tene, ayeke vene ape. Mais tongana mo mu zo tongana Abdraman Baron so ayeke na tere ti gbia ti kodro so, so lo na gbia ti kodro ayeke kangbi causerie so. Mo mu lo, mo tene na lo, mo tene lo proposer ye na gbia ti kodro, mo baa proposition ayeke da ape. Mais mbi so lo détruire mbi so, ou azo so lo yeke détruire na tere ti gbia ti kodro so. Parce que azo ni ayeke ga na proposition, donc lo détruire titene proposition aga ape. Mais parce que lo, ye ti lo kue so lo résumé na ni angba na tere ni ayeke nyen? Ayeke samba, ayeke wali et puis la vie s'arrête là. Mais kodro ni, lo baa ti lo ni pepe. Ti ti lo adire na lo ye oko ape que kodro a avancé ou a avancé pepe. L'heure so mbi sara na tënë so peut-être lo nyon déjà 4, 5, 6 bouteilles ti lo, lo komanse dekongo. Et puis lo yeke na ambeni acauserie so certainement ayeke intéresser président, président aye ni bien. Mais tongana titene e détruire terrain so ahunzi awe. Kodro ni il faut e construire ni. Il faut e construire ni. E yeke na amosoro, e yeke na gba ti aye mingi. E doit duti capable titene e fournir mbeni nzoni politique publique, na mbeni politique de gestion titene kodro ti e ague na dawa. Mais tongana e londo pepe, zo wa laa ayeke londo na place ti e? Tongana e mobiliser tere ti e pepe, zo wa laa ayeke mobiliser tere ti lo na place ti e? Na place ti e, zo wa laa ayeke mobiliser? Zo oko ayeke mobiliser ape. C'est pour cela que acentrafricain, e doit ti luti. Ye so ayeke tambula na tere ti e so a doit ti interpeller e. Lo so lo yeke leader ti opposition ti Mali, so ayeke Soumaïla Cissé, lo gue ti battre campagne entre deux distances, so ayeke de 20 kilomètres. Ti londo na mbeni vaka, ti si na mbeni vaka, lo disparaître, jusqu'à laso awara lo pepe. Élection so e yeke gue ande so ayeke passer tongana nyen? Ziguélé la biri lo gue na mbage ti Paoua, a interdit lo, atene lo progresser pepe. Peut-être so ayeke, parce que so ayeke pré-campagne, so ade asi na moment ti campagne ape. Mais na moment ti campagne, peut-être ayeke disparaître na lo. Na moment ti campagne, peut-être ayeke disparaître na gba ti aleader politique. Ayeke possible que adisparaître na ala. Parce que même aopposant na kodro ti e, aleader politique ayeke soudé ape. Mais aita ayeke reprocher na e tënë ti Chavaz, atene e sara tënë ti Chavaz ape. Mais Chavaz d'abord, atene lo yeke lanceur d'alerte. Non, c'est un opposant politique. Lo yeke opposant. Lo yu kamba ti opposant. Lo yu kamba ti opposition. Lo yeke dekongo officiellement na iri ti Chemin de l'Espérance. Et le Chemin de l'Espérance ayeke na ya ti kundu so airi ni atene COD 2020. Comment ça se fait-il que agbu mbeni opposant akanga lo depuis laso 3 semaines, mais amobiliser opposition pepe, achoquer opposition pepe? Même si azo alondo, ayeke d'abord lo mokonzi ti Chemin de l'Espérance na deux, trois personnes na peko ti lo. Déjà ala wani, ala yeke incapable titene ala soutenir mba na popo ti ala. Tongana laso président Touadéra amu kota leader ti mbeni parti ti opposition, amu par exemple zo tongana Meckassoua abi na kanga, ça veut dire que il faudrait que gi azo ti Chemin de l'Espérance la alondo. Tongana amu Dologuélé abi na kanga, il faut gi azo ti Dologuélé la alondo. Ala baa stratégiquement différence ya parti politique. Mais tongana laso lo mu Désiré Kolingba lo bi na kanga, ça va être difficile. Parce que RDC, azo ti peko ti RDC ayeke soudé tongana maboko ti mbi so. Ayeke nde awara ape ti sara spectacle, dunia tout et puis asigi na Désiré. Tongana tene atenté gi titene amu gi Bozizé ti bi na kanga, ça va être difficile. Parce que réellement na ya ti kodro ti e, ayeke deux partis so, ayeke militant ti ala apeut duti na fou na ya ti li ti ala, apeut ti haka fou. Ayeke aparti so ayeke mu ala kiki kiki ape. C'est la réalité. Ayeke aparti so ala yeke na fief. Atanga ti aparti ni ayeke na fief ape. Baa vraie vérité ni laa. Et aparti so ayeke na fief, ala yeke capable ti haka fou. Baa réalité politique ti kodro ti e laa. Ça veut dire que opposition actuellement, ala de acommencer sara tënë na même voix ape. Il faut ala commencer sara tënë na même voix. D'abord ala. Sinon ape, élection so e yeke gue so, ala wani ala yeke baa comment Touadéra ayeke fragiliser ala. Mbi tene ni, atene mbi yeke sara tënë na iri ti Touadéra. Non, mbi yeke prévenir ala. Mbi yeke baa danger ni, mbi tene na ala. Mbi yeke na ye oko ti baa na iri ti Touadéra ape. Ni de près ni de loin ape. Mais mbi yeke tene ni, mbi préfère ti dekongo na ni publiquement, zo tout ama. Que titene mbi tene na mbeni opposant oko, use, ota, ala mu ni au sérieux pepe. Mais mbi tene ni tene d'ici demain tene oui, Kerembe asara tënë lani. Touadéra ayeke en train ti détruire ala. Gi na ndö ti principe ti ala, na ndö ti afondamentaux ti ala. Ti fragiliser ala na ndö ti afondamentaux ti ala et puis ge, c'est tout. Ala girisa ape. Touadéra ayeke na aRusse na lo. Et puis aRusse na question ti astratégie, ya ye so ala yeke très fort na ya ni. Baa ye so ayeke passé so laa. Mais ye so e ye ndali ti kodro ti e ayeke titene e duti capable ti envisager Centrafrique na horizon 2030. Aduti mbeni kodro so zo tout apeut ti rêver, apeut ti duti mbeni Eldorado. E yeke na aye kue na ya ti kodro ti e. Mais pourquoi e yeke incapable, e arriver titene e déclencher ni pepe ngbanga ti nyen? E yeke na aye tout. E yeke na mosoro ti gbe ti sese, mosoro ti ndö ti sese. Mais Centrafricain, e londo ma. E londo ndali ti kodro ti e ma. E envisager mbeni nzoni politique so zo tout aretrouver tere ti lo na ya ni ma. Seul moyen titene e sigi da laa, ala hinga tongana kodro ni anzere amu wa so. Ala baa ande e si na mbeni temps zo ayeke na temps ti poro so pepe. Zo kue ayeke baa gi développement. Pourquoi na Sénégal mo yeke wara tram, mo yeke wara RER, mo yeke wara train, mais na e ka mo peut ti wara ape ngbanga ti nyen? Pourquoi na Côte d'Ivoire mo yeke wara ni, mais na e ka mo peut ti wara ape ngbanga ti nyen? Donc ala ka, cerveau ti ala ayeke ti lo pendere ahon ti ti e ma? Bango ndo ti ala ayeke ti ala pendere ahon ti ti e? Ala hinga ndo ahon e? Non, parce que ala yeke gi pragmatique. Ala hinga ti scinder, ti sara distinguo entre opposition na adversaire. Ala so ayeke opposant na Touadéra ayeke adversaire politique ti Touadéra ape. Jamais. Tongana ala na pouvoir en place, ala mu ala tongana adversaire, c'est-à-dire que ala baa ndo nde na ya ti du awe. Tongana ala yeke mu e so e ke vunga sango so tongana adversaire politique ti Touadéra, ala ti na ya ti bira awe, ala ti na ya ti du awe. Ala ti na ya ti du parce que e ke gi ye so kue, ye so ayeke ndali ti kodro. Ayeke titene kodro ti e ague na dawa. A-ita ti mbi, amolenge ti kodro, mbi tene tënë gbani. Mbi tene tënë na hon ndo be ni. E zia d'abord intérêt ti peuple na devant. E hunda na ala kekereke, ala ga ala baa ndimo ti lakui na 21 heures. Tënë na ndö ti mosoro ti sese so ayeke yaka. Ye so apeut ti rapporter na e, comment e peut ti aider kodro ti e? E yeke déjà na mosoro ti gbe ti sese, so aussi apeut ti sara si aga atumba na ya ti kodro ti e. Mais comme e yeke baa ndo place oko pepe, e gue na so so ayeke ti ndö ti sese. Yaka. Comment à travers yaka e peut ti yo kodro ti e na nduzu? Ala ga kekereke gbani. Kozoni ti e na ala e kangbi, ala tokua be, bolingo, cœur. E mu na ala merci. Merci so ala ga gbani gbani. Il faut asi na mbeni temps e mu maboko na kodro ti e. Aturugu, ye ni ayeke londo d'abord na ala. Il faut ala intégrer na ya ti vision so ayeke ndali ti seni, sécurité ti aCentrafricain. Tongana ala londo pepe, ye oko ayeke daa ape. E baa lani même na temps ti mutinerie, ayeke ye so e peut du fier na ni ape. Mais asi lani. Mais mo baa lani, akete amolenge ti 6e, 5e, 4e, 3e. Ala yeke pika ngombe, mo tene oui. Oui, on dirait armée ni angba lani gi ge na temps ti mutinerie. Ahunzi. Mo baa discipline ti armée. Zo ayeke soldat, lo hon, lo baa mbeni officier, lo yeke de na lo. Officier laa atene non, c'est bon. Mais laso même soldat abaa officier, asolo so ngoi lo pika main ti officier ni. Ka officier ni ati zi yanga, baba ti lo ayeke daa, oncle ti lo ayeke daa. Ka ala ye armée ti e ni ague na devant toi. Il faut e tene ni ya. Il faut e tene ni. E soulever ambeni adébat so. E yeke obligé ti gue na états généraux ti armée titene e revoir astratégie so kue. Mo tene ni atene oui, lani états généraux déjà azo ague na ni awe. Non, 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 non. Aépoque ayeke changer. Il faut e intégrer fini dynamique. C'est pas parce que chaque fois mbuzu ayeke mu réforme ti secteur ti sécurité si e doit ti adapter gi ni tongaso pepe. Réalité ti e ayeke nde. Il faut débat ni achanger. Il faut bango ndo ni achanger. Awaporoso, ala pensé na développement ti kodro ni ma. Ala pensé gi na apropre intérêt ti ala pepe. E pensé na développement ni, baa ayeke tongaso si e peut ti aider kodro ti e. A-ita. Taa-tënë, tongaso Rémi Alazoula atene début ti déchirement ti kodro ti e ni ayeke 96 so. Mais laso, ye so e doit ti sara ayeke nyen? Est-ce que e doit ti passer temps ti e kue titene e repenser passé? Wala e construire avenir sur une base saine? C'est-à-dire que e gue na ndö ti aréalité. E transgresser pepe, e za propre intérêt ti e na devant pepe. Sinon ape so, e yeke fier pepe. E za intérêt ti kodro na devant. E za kodro ti e na devant. Ala baa laso, atene tënë ti confinement. Mais kodro ti e ayeke na nyen? Lo peut ti appliquer confinement ni? Non, parce que e yeke na mosoro pepe. Akungba kue ayeke londo gi na wande si ayeke ga, kodro wande si ayeke ga. E yeke na pouvoir politique, mais e yeke na pouvoir économique pepe. Même tënë ti yanga ti gbia ti kodro ayeke respecter à la lettre pepe, parce que gi amême a-officier, amême aministre, ala kue ayeke na anganda na ya ti quartier. Anganda ti ala la e faire vivre ala. Ala yeke débouser. Bon, laso atene akanga aye ni awe. Ala peut ti yeda ape. Ala yeke obligé ti tene na amilitaire, na apolicier. Tongana ala ti hon, ala hon na mbai kâ, mais ala hon na mbai ge pepe, parce que ge so ni yeke wara quand même kete kobe. Ala baa ayeke difficile. Ayeke difficile. Mo ti baa taxi ton so, taxi ti ministre laa, taxi ti DG laa, taxi ti officier ton so laa, taxi moto ti zo ton so laa. Lo payé ambeti ni pepe. A peut ti sara contrôle ni pepe. Acontrôlé ni so, lo iri ndo, atene non, ni laa, aza ye ti ni so ahon. Et puis c'est tout. Gi mauru à tous les niveaux. Zo kue aye ti te ye, kodro a peut ti gue na dawa pepe. Tënë ti yanga ti gbia ti kodro, autorité de l'État ati na sese. Ah, Centrafricain. Centrafricain. Mo ye kodro ti mo so, zo asara ngia na ni pepe. A-ita ti mbi, angba nzoni, za si Nzapa abata ala. Mbi tene na ala, e na ala e ko kapa kekereke o. A-ita so ada ala inscrit tere ti ala pepe, ala gue na ndö ti YouTube. Mbi tene na ala, ala pika Kerembesitude. Kerembesitude, ala gue na ndö ti YouTube. Ala cliquer na ndö ti abonné. Et puis na tere ti abonné ni, ala baa mbeni kete cloche ada so, ala cliquer na ndö ni. Parce que na ya ti alango so, ton mbi yeke commencer ti sara live na ndö ti YouTube, immédiatement ala yeke wara ni. Ton so e na ala e yeke sara fade, tënë ge, mbi tester ni, mbi baa azo aga gbani. On dirait azo ati ga gbani na ndö ti YouTube. Akono Facebook. Mbi ti duti fidèle na ala. Mbi ti kangbi na ala hio tongaso pepe. C'est pour ça que mbi tene na ala, ala gue mingi na ndö ti YouTube, ala abonné tere ti ala, ala partager ni. Ala pika Kerembesitude na ndö ti YouTube, ala cliquer na ndö ti abonné, ala gue kâ, ye ni aye be kâ. E na ya ti lango so ayeke be. Ngoi titene e fa Centrafrique autrement alingbi awe. Ngoi titene e prêcher bonne nouvelle ti kodro ti e alingbi awe. Ngoi titene e ka image ti kodro ti e alingbi awe. Ngoi titene e sara akuta anzoni analyse stratégique na yanga ti mbuzu poto titene azo ama e alingbi awe. Angoi titene e sara gi atënë tongana ti kpako zeta ita beya so alingbi nga awe. A-ita ti mbi, mbi mu na ala singila. Nzapa abata ala. Ala ngba nzoni. Singila.